ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လၢႆးလၢတ်ႈၸႃ ပိုၼ်ႉထၢၼ်မၼ်းလႄႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢိတ်းဢွတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ 你好 你好 မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ 再见 再见 ၸင်ႇထူပ်းၵၼ် ထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ မွၼ်းမွၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇတီႈၼႆႈၼႆႉ ဢၼ်ၸိူဝ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ၸိူဝ်းဢၼ်ပႆႇမေႃလူၽိၼ်းယိၼ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းမႃးလူတူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ z ai zai ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ် 四声 ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် တူၼ်းသဵင်ထီႉသီႇၶႃႈၼေႃႈ။ 再 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ z ai zai 四声 再။ j ian jian 四声 见 再见 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 再见 လၢႆးလူမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ၸင်ႇထူပ်းၵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၶူးတေဢမ်ႇလူၼႆယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးလူၽိၼ်းယိၼ်းမၼ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ သီႇတီႇႁဝ်း ၽူႈသွၼ်မႃးတၢင်းလင်မၼ်းၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉတႄႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၶိုၼ်းတူၵ်းၶိုၼ်း ၵူဝ်ဝႃႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်လူဢေး ဢမ်ႇမေႃလူဢေးၼႆ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တေၸႃႉၶဝ်ႈမႃး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵၼ်းလၢႆးလၢႆးၸႃမၼ်းၵႂႃႇၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 谢谢 谢谢 ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 谢谢你 ၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမႂ်း ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 谢谢老师 ၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ ၶူးသွၼ် ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 对不起 对不起 ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ 是 是 ပဵၼ်ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ 是你 ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မႂ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 是我 ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵဝ် ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 不 不 ပွင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇပဵၼ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 不是你 ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမႂ်း ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 请 请 ၶႅၼ်းတေႃႈ ပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းတုၵ်းယွၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ 请坐 ၼႆႉၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၼင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 请看一下 ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 请看一下 ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းတူၺ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 我 我 ၵဝ်။ 你 你 မႂ်း ၶႃႈၼေႃႈ။ 他 他 他 မၼ်းၸၢႆး မၼ်းၼၢင်း။ 他 သွင်တူဝ်ၼႆႉၼႆႉ သဵင်မၼ်းမိူၼ်ၵၼ် ၵူၺ်းၵႃႈ တီႈပွင်ႇမၼ်း ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 他 တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းၸၢႆး ပဵၼ်တႃႇၸႂ်ႉတႃႇၵူၼ်းၸၢႆး။ 她 ၽၢႆႇတၢင်းလင်ၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇၸႂ်ႉတႃႇၼၢင်းယိင်းၶႃႈၼေႃႈ။ 她 မၼ်းၼၢင်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 他是我好朋友 ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၼၢင်း ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵဝ် ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ် ၼႂ်းတႃႇၵူၼ်းၸၢႆး ၼႂ်းတႃႇၼၢင်းယိင်းၼႆႉ ယႃႇပေလိုမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ 好 好 လီ ၶႅမ်ႉ။ 坏 坏 ႁၢႆႉ ဢမ်ႇလီ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇၶႅမ်ႉ ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 大 大 ယႂ်ႇ။ 小 小 လဵၵ်ႉ။ 多 多 ၼမ်။ 多少 多少钱 ၼႆႉၵေႃႈ ငိုၼ်းၵႃႈႁိုဝ် ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 少 ဢေႇ။ 热 热 မႆႈ။ 冷 冷 ပွင်ႇဝႃႈ ၵတ်း ၶႃႈၼေႃႈ။ 水 水 ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၼမ်ႉ။ 饭 饭 ပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ 饭店 ၼႆႉၵေႃႈ သဵင်ႈၶဝ်ႈ ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် ၵျၢၵ်ႈလႆႈမူတ်းယဝ်ႉၼႆ ၶိုၼ်းဢူမ်ႈလိၵ်ႈၶႄႇမၼ်း ၶိုၼ်းဢူမ်ႈလိၵ်ႈၶႄႇမၼ်းဝႆႉ ဢဝ်မိုဝ်းတူမ်ႈလိၵ်ႈၶႄႇမၼ်းဝႆႉသေ ၶိုၼ်း ဝႃႈတူၺ်းၽၢႆႇတႆးမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းဢဝ်မိုဝ်းတူမ်ႈဝႆႉလိၵ်ႈတႆးမၼ်းသေလႄႈ ၶိုၼ်းဝႃႈတူၺ်းၽၢႆႇၶႄႇမၼ်း ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိၼ်ႇပိၼ်ႇၵၼ်ၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလႆႈယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းသမ်ႉၶိုၼ်းၽိုၵ်းတႅမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိုၵ်းတႅမ်ႈလူၺ်ႈၵမ်းတူဝ်တူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ 请 请 ၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်တႅမ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 他 ၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉသမ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်တႅမ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ 多 ႁဵတ်းႁိုဝ်တႅမ်ႈၼႆ တႅမ်ႈတေႃႇႁဝ်း ပေႃးတွင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပိူဝ်ႈၼၼ် မၢင်တူဝ်ႁဝ်း ဢမ်ႇမေႃတႅမ်ႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေႁဵတ်းႁိုဝ်တႅမ်ႈလႃႇၼႆ လွၵ်းလၢႆးတႅမ်ႈမၼ်း ၶူးသွၼ် သွၼ်ပၼ်ဝႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉဢႅပ်ႉ ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်း ဢၼ်ႁဝ်းတွင်းလူတ်ႇၼၼ်ႉသေလႄႈ ၸႂ်ႉၼၼ်ႉသေလႄႈ တႅမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်း လွၵ်းလၢႆးတႅမ်ႈလိၵ်ႈၶႄႇၼႂ်းၾူၼ်းၼႆႉ ၶူးတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉတီႈၼႂ်းႁွင်ႈႁဵၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတူၺ်းၼၼ်ႉသေတႅမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူးတေဢမ်ႇတႅမ်ႈၼႆယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတူၺ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်း ႁဝ်းမေႃတႅမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်း ဢေႃႈၶႃႈ ၸိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။